Rapa. Apa fungsi rapa one itu? Rapa ho lite ga ya. Apa manfaat rapa? Kudut cau dite ta letin. Ya. Eme nenggo leso hon lite ga stir. Stir. Ya, ya, ya. Sama motor stir. Iya. Cau. Eme nggo belok ke kiri, poto rapa leon lite jarang gitu ga, rapa gitu, ai sehingga ikut ya. Gitu. Gitu. Kole eme nggo asi, kudut asi, poto. Oh, gitu. Gitu. Aku laku kole nganceng kole, iya, apa gitu? Eme lako ya ga, apa kat lite. Mako cahit haju kota apa? Buah. Buah itu? Buah, ai te manga ya, te ma paken buah eme nggo lite leti apa. Oh, gitu. Oh, gitu. Hanya dua rie, rie. Rie ko eme nggo kali itu lite ga ngo deko kaba lambar, ko deko jarang, itu po pake buah gitu. Luar biasa ya. Itu sa Menarik ya, Kak, ya. Yo. Yo. Ya, itu ngolah tentang itu ya. Kayak pi, ai ite kole ca maon ya, lonto golo, kaeng beo. Lonto golo kaeng tana adat Manggarai ho ata ya, do bae, do pecing agu do mopu. Iya. Luta ruku agu sake. Serong dise empo, mbate dise ame, tura dise ema tua, tombo dise ema lopo. One ya, mane ho boa kepit ga. Aku mai lambu gelejong, lat nadi selipa kintal kuta. Tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Iya. Pati ko ya gici arit, wingke gici irit, apa ta ya, mopo gu pecing dite luta ruku agu adat. Cewer keta ya, dako oli tiga, luta tombo basa Manggarai ho ti. Iya, iya. Tombo dise ema lopo, cewen kole ga one ago eta gudurit. Iya. Itu ranggon teng tegi nai ngan tuka ngengga. Roma tombo taung apa ta mau puli itu, iya, agu reding apa ta pecing dite. Luta, iya, ruku agu sake. Jadi ya, to ya, arfang bona, kayak pikir jadi ya, tombo loreng botol, tura loreng tua. Luta ruku agu sake, serong dise empo, mbate dise ame. Jadi ya, kepok. Iya. Yo. Yo. Terima kasih ya, one mai reban dite. Orang tua. Nenggo aku kole ngasanga ase dite, kae dite, ai hion bo ga, kuduta tombo ngasanga serong disea ema sota. Polia beng agu becang, yo, agu ite. Yo, one mai ya, rebang dite, one mane ho ga. Yo. Ai hon bo ga kuduta tombo, yo, tentang serong dise empo, mbate disea, dise ema. Ni one mai ya, rebang situ te. Ho lakua, tibana, tuak dite. Gitu ya. Kraeng tua ga, ai reban dite, ku trei kamping aku, yo, one mai ngasang rukun ngasang adat, yo, eta mai sia empo nggitu kole ise ema. Yo. Nenggo one mai reban dite, toe masalah. Ai kuduta wawa na asa ngasang tombo, na'a wawa. Yo. One mai hitun rebang dite, kamping aku ngasanga ase dite, toe manga ya salampean. Ho laku tiban one mai ya rebang dite, ot apas nen tonga tombo dite kamping aku, kudut nitus laku tonga sanga wale agu tombor ngasanga serong disea empo situ agu mbate disea, disea. Yo, tiba laku rebang dite. Wale dia. Iya. Terima kasih. Yo, jadi laring cain, yo, yo, kayak itu ya. Ya. Manga ya reda ase kae. Iyo. One tumu tana Manggarai le toho ite. Luta pengasang benda-benda paeng ko apa istilahn, paeng ko weang caro istilah Manggarai ya. Danong agu meden tana Manggarai ho tu nganceng campe ya ite pa campe manusia. Mangas hi kaba, hio si jarang. Se jarang. Kemudian, ma kole sala bo apa ngasang, bahan-bahan kole, bahan-bahan kuta apa ngasang, siap untuk apa? Nah, one leas da kaba ko jarang itu. Itu keta le rencana redang dia. Sala nganceng ko tombo lite ya, apa ta bae mopo pecing dite luta ruku agu gori agu jor situ dan one seman. Aya one leso ho lite ga jadi ya. Motor keta kanang dia kali ata apa? Iya. Ata ya pake agu oto. Padahal danong gu men gamang, damang ko ya hitu ko ya tombo lite. Iya. Iya. Neho reban dite, kraeng tua, kamping aku, te masalah. Iya. Ai danong, sampen ngasanga ba mendo, kaba, itu ngasang ga kuduta tetin ngasang mendo, rantang pola lapa, pola luweki. Oh. Itu gunan danong ga pake apa? Pake kaba. Kaba danong, eh? Iyo. One kaba ho lite ga, itu ngasang kuduta tekek, ngonteong da mendo situ ga. Iya. Mangai ngasanga sampe ni. Sampe. Iyo, sampe. Nah, sebelum onen sampe ho, olo dia manga ngasanga alas toni di gadet. Toni di kaba ho. Iyo, toni di kaba. Itu ngasang ga ya lapis. Lapis. Iya. Namanya apa lapis itu? One mai ya loce, ai danong lite ya. Ai toe manga karung plastik ko danong lite, karung pandang. Karung. Sehingga mea betes karung pandang lite ga lapis laing sih. Oh. Kur pande ya tebal na. Karung sut betit, iyo, pande ya tebal apa ya? Kur pande tebal na loce ya, lapis ho. Iyo. Itu hitun lite. Lapis itu ngasang ke? Iyo, lapis. Oh, namanya loce ko karung. Iyo. Oh, gitu. Nah. Poli pasang na lapis hitu lite ga, itu onen ga pa sampe. Nah. Kur pande ndeng na sampe ho lite ga, agu kurut ndeng agu loce agu barar kaba ho ga, itu mangan ngasang hitu lite ga wase apa? Wase rombo. Rombo, wase rombo itu. Wase rombo. Kurut ndeng na sampe ho. Iya. Poli ya, hitu lite ga, itu onen ga wase apan ga. Ma kole ngasang wasen. Wase iko, kurut ndeng na sampe ho rantang ngonggir olo eme lako tuka wa ngasang apa? Ngasang kaba. Pintar tuh. Gitu. Apa ngasang itu? Wase apa itu? Wase iko. Wase iko ngasang. Iyo, wase iko. Itu emang istilah ya, istilah ya. Oh, memang wase iko ya. Wase iko, kurut ndeng na sampe ho agu lapis ho. Sehingga itu tara mangan hio lite ga. Kurut neki car ga wase rombo hitu agu wase iko. Jadi pa terbawa, oke. Pa terbawa. Jadi ya, apa, loce. Lapis, lapis, anu, iyo, loce situ. Lapis ngasang itu. Iyo, lapis. Loce ko karung. Iyo. Alas langsung, beta mele as dapa. Iyo, kaba. Poli itu ga, kaba. Sampe. Sampe. Dan wase rombo. Wase rombo, wase iko. Pat, e. Iyo, pat. Itu tetap perlu siap. Iya. Kemudian ke one mai apa ada posisi sampe ho. Iyo. Sampe ho. Coba sampe ho, sampe ho lite ga ya, one mai haju. Haju, haju apa lasing na dan kabel sing. Haju lite ga manga haju jambu, eme toe haju cambir. Cambir, e? Iyo. Jadi ini. Kawen kole haju ho lite ga kawe ata dangka telu. Dangka telu. Oh. Iyo. Dangka telu. Cukur dia ya pasang dapal gitu. Dangka telu. Iyo, dangka telu. Berarti sembarang dangka, e? Toe. Dangka yang harus aya, iyo, harus manga dangka ya, dangka telu. Oh, iya. Dangka ho kole lite ga harus neki ca ya. Neki ca. Ca kali tapi ya. Selama tele apa, iyo, yang bekuta. Yo boleh tega ya. Teong. Kawe kita ya. Kawe, berarti, oi, naik koen kole kawe. Iyo, toe, naik koen. Oi. Naik koen kawe nanti. Haju cambir, ame toe haju apa? Cambir agu jambu. Jambu. Itu toe haju kukung-kukung su. Toe. Cuma heluk, manga ya dangkan na kukung. Heluk ya? Iyo. Itu sa cerite, haju. Cerite. Kurut pande ndeng de haju so sampe so lite ga. Manga ya cekaya panit, wase ya bua, kota nanga, itu kurut pande kaeng neki cada. Pongo eta ya comong da. Pongo comong? Iyo. Eme toe lite ga, luit apa? Luit kaba. Luit kaba. Iya. Oh, jadi, betul, co caran panen. Luit kaba ho lite ga. Lorong agu dangka hitu kole hia. Berarti pande dua laring tak baca apa ya? Konem dango lekang pia te. Oh, lekang. Lekang. Ya, ritin sampe ho lite ga, puci one luit ho. Luit ho, luit nang pada gitu olo, kole, olo pane nua di. Iyo. Nanggitu kole lobo beta da. Oh, iya, iya, Iya. Eme telur jadi da, ya, pane nua, nua na nua. Apa, oh, ho iya, tadi. Puci nitu, puci nitu one na haju ho. Jadi bone luit ga, bepeang mai na apa? Haju. Haju apa itu? Oh, itu, haju rangka itu ganti wase itu. Iyo. Nganceng kalau namanya wase. Nganceng namanya wua, e? Wase, wase wua, gua kota apa ho, nanga. Nanga. Iyo. Berarti hia agak cupu-cupu hia, e? Iyo, cupu-cupu. Jadi sampe dangka telu so kan berarti suan. Suan. Nah, gitu. Cupu, aku cupu. Iyo. Can kali bo luit kur dia lenggon, pelit, e. Oh, iya, iya, iya. Nah, gitu. Berarti lasing bo luit itu kan, luit te kaba, ko luit apa? Japi. Tuh, ya. Japi kalau tuh. Luit kaba. Ai, iya, kuat, nih. Iya. Apa alasan? Luit japi, pelit, e, tipis. Oh, tipis. Iya. Oh, itu dia punya, luit kaba ya, tebal nih ya. Tebal ya. Itu ya, apa gitu. Poli taung pasang de situ, lite one ya, bekur da kaba. Teong apa lite ga? Teong mendo. Mendo. Teong mendo ho kole lite tuet mendo doa. Harus cama apa? Cama, iyo, mendo. Ame eme 50 kilo, 50 kilo, 50 kilo, talan tep manga ya caroa kilo. Apa caroa danong, ukuran berat? Caroa warang kali. Warang, e? Eme cewega cupun, nah, berarti cewega kole cupun. Nah, tapi eme nggo hia lite ga, mendo doa i, dia na watu lite cupun, kur pande seimbang. Harus seimbang. Rantang goleng. Iya, iya, iya. Berarti caron bo ga apa, warang, apa sih? Iya, kayak gitu kole tadi, apa, menarik kole itu, kut bae kole sagara sekain itu mutana. Ukuran-ukuran mendo danong itu apa, Bu? Mulai anu apa? Itu salah boleh mana tete. Tongkai? Iya, eme cewarang, berarti ya pat tongka. Pat tongka, cawarang, iya, pat tongka. Nah, gitu. Iya. Oh, jadi, ca tongka eme itu ga pisa kilo? 6 kilo, itu 6 kilo danong. Danong. Ca tongka 6 kilo. Iyo, 6 kilo. Cawarang pat tongka. Iyo, patongka. Iya. Yang gitu, Bro. Iya. Beta mai hitu ga warang, ga beka. Beka. Bisa warang itu. Pat. Pat itu kali. Sehingga cangkali ba de kaba holi tega. Eme sua warang cupu, sua warang cupu berarti ca beka. Berarti harus pongo kole wase kole. Iyo, pongo mendoso la wase. So gitu kan, harus pongo segi empat. Segi empat. Wase apa gitu? Kau ngaca volet kat engko, misalnya volet ke Tuh, oh, iya. Harus segi empat. Me poli, me poli pongo reta anggon tega, pongo kole wa reha. Oh, gitu. Cakali wase. Empat mata apa? Mata arah. Iyo. Sehingga ya, nia tempat pongo nia wase hitu tega, nitu balen teong na. Oh, gitu. Sehingga ya, sampe ho, ho ca holi, ho tempat teong holi tega, harus puci sua wase hia. Wase ho nggereta, agu wase ho ne tengau. Toe nganceng ko ca hitu ka, melorot ya. Harus pongon hia ya. Itu. Empat arah, empat arah ya. Iyo. Boleh tengah nggerlenggo, kemudian baru balas nggereta, nggerlenggo. Iyo. Gitu kalau cupu. Iyo. Baru apa, teong. Iyo. Teong. Iya. Nah, itu eme tekeka mendowa, misalnya woja. Terus eme nggo ulitega latung. Latung, iya. Nongko latung ulitega itu istilah ya geok latung, tera data tua seorang nongga. Iya. Ya. Eme, eme lima wonca, berarti lima wonca cupun. Lima wonca cupun. Oh. Wonca lima wonca gitu. Pisa isir bonin. Pisa gampo ya, gampo. Ca wonca. Apa? Kau kata latung sut poli apa yo? Poli, poli apa? Gampo. Poli gampo. Poli gampo. Cok, pisa gampo, pisa icin gampo. Eme gampo latung eme ca teti pete, eme ca teti 12. 12. Calus. 12 mongko. 12 mongko. 12 mongko. Itu ngasana ca teti. Ca teti. Iyo. Bawah mah hitu ga apa? Hitu. Oh, hitu, hitu sama bawah, ca teti. Ca teti. Sekarang hitung one mai ca teti hitu litega. 12 gampo hitu kan berarti ca wonca. Oh, gitu. Nah, gitu. Kenapa? Gampo bukan apa? Pisa teti. Ko gampo cawan, gampo, teti. Gampo, gampo beli teti, gampo ca. Oh, gampo ca latung ca gampo. Oh, gitu. Oh. Ara eme kurut pande teti hia, pande ki ca hia tega. 12. Oh. Ca latung itu namanya ca gampo. 12. Oh. Ca latung itu namanya ca gampo. Iyo, ca gampo. Ca mongko. Iyo, ca mongko. Oh, ca gampo. Iyo. Kemudian baru pande ki ca as, kan? Iyo, aya pongo, pongo, pongo taur, pongo. Toe, toe pongo hia. Pongo toe pongo fasi hio. Tiling. Oh, tiling. Pote, pote sua pete. Pote eta apa dio? Beta, beta lobo dio. Iyo, pot saung apa gampo ditu pete. Oh. Oh, iya, iya. Du gampo kan sua latung. Latung ca, latung ca, baru, kemudian baru eta lobo dio da. Iyo. Iya, iya, iya. Kurut dia seleng lite hia, seleng hia boga. Telu cupun, telu cupun. Itu ca seleng. Ca seleng. Tiling hitu ga. Tiling kole so telu, oh. Baru pote. Itu jadin hia ga ca apa? Ca teti. 12. One ca teti holi tega 12 rebone da. Nah, gitu. Itu ya tentang tombo boga apa? Tombo ame tekek boga, tekek apa itu? Apa? Wonca, wonca. Iyo. Wonca boga sama dengan 12 apa? 12 teti. 12 teti. Itu, itu ca wonca. Artinya ukuran kut pande hia rantang gege goa. Iyo, rantang gege goan. Tapi tetap manga kita kina gege goan. Mungkin hio ma hio nggo pelite. Mese data, mese da one teti ca latung hitu, sehingga toe manga sing. Sehingga ngance de tambah hitu ga. Oh, tambah sua teti, kurut seimbang mendona apa ho. Ngance ita kole one mai apa lite. Iyo. Ita, ih, luar biasa, ih. Ai me lako pa kaba lite me mendodo hia. Gegeng di. Gegeng sampe ho ga. Sehingga hita renggo ono tega wae kole lite sampe ho ga itu. Teong kole lite ot pisa ya teti na latung kurut seimbang. Tapi eme nggo lite ga tekek woja, tekek woja lite ga, toe ngance apa ga. Paling itu kali tega kawe watu ga, ata kurut seimbang ga. Pande seimbang. Iyo. Ata menarik buat tega, apa tombo tentang wase iko hio. Iyo. Coba kita betuan wase iko sampe nggermusi kole hia. Ono mai, ono mai apa wase iko? Ono mai wase, wase, wase. Wase, wase, oh, gitu. Iyo. Seleng gitu. Seleng. Oh, tema perlu alas kole hia. Rantang, cara rantang pakai botek. Bolet lah botek. Bolet botek nggermusi. Iyo. Nggitu kole rombo, rombo hio kole bo. Rombo te manga hia bolet lah botek. Tema alas mami ya tukan lah apa. Tuh. Ai betan kanang. Rombo ho lite tetap ono mai wase waso hia lite ga. Tapi ya dole hia. Dole. Toe mongko. Oh, toe mongko. Cekaya dole ya, dole pitu, pande ya lempe pitu. Oh, iya, iya, iya. Menarik. Toe mongko. Toe mongko. Masalah ami mongko. Apa masalah? Anak ko helet apa? Iyo. Oh. Itu. Dole hia sehingga membuat apa masalah? Oh, itu. Sehingga camas de kaba me tekek nggitu koler jarang. Iya. Nah, camas itu ngasan. Berarti jarang kole ngancing tekek kole. Tekek itu lapis ya, tetap gitu kin bo. Ya, lapis. Lapis. Nah, gitu. Iya. Tetap itu sampe. Oh, sampe. Gitu. Masuk kita sela kole jarang angon cuy. Iyo. Dion kole. One ya sela kole te ga ya. Eme kudut leti gitu kan, leti hitu ga. Ya, ya. One mai apa kole sela? One mai haju. Haju kole? Iyo. Haju apa lasing? Ai te baer haju te ai bo ma pande dite ce Manggarai danong sela. Oh, toe apa? Toe pande ce's ya. Toe. Toe ma pande ce's. Tapi tetap pernah lapis kina mekut. Iyo, tetap lapis. Lapis. Tetap wase rombo. Tapi ya wase rombo de sela lite ga. One mai ya sela hitu kole apan. Wasen ga. Aya luit. Luit ya. Luit ya. Gitu kole. Iyo, nggitu kole wase ikon. Tetap iko kole, iko kole. Iyo, wase iko kole. Ai rantang ngger olo pa sela kole. Cukup nda. Komen leti manusia. Iyo. Oh, gitu. Wase iko kole hia. Iyo, wase iko. Itu jarang danu kan nama gua pasang gua rapa-rapa kole. Iyo, rapa. Nama gua itu kole, tombo itu kole, coba rapa itu, main rapa. One mai apa? One mai ya buah gitu. Buah gitu. Iyo. Mamu ingat ya bae pande ya rapa gitu nah. Ita lah kau beci-beci kole ibu. Hitu ngasang lite ga ya lancung. Lancung itu. Kurut na one ya ndang one mumun pete. Te manga apa lain kali? Te manga rewa apa? Te manga. Ih, luar biasa. Nggorong-nggorong sih. Nggorong. Nggorong. Cola sing namanya nggorong sih dong. Ci kita ada dalu-dalu sih. Ko ngaceng kole masa nggorong, nggorong ho lite ya. Te manga pile atan gitu. Oh, gitu. Tenggolan kok. Sedangkan sela pile atan gitu gitu. Eme nggo ga ya cai dalu, ot nia iwan curun. Misal mai no'o hia curu wae mau. Oh. Berarti awu itu de curun lite ceho ga siap jarang, can jarang leti. Ot pisa sise, eme te pat sise, berarti pat jarang. Begitu kalau, ya, sela aku apa? Selat. Gitu. Tetap harus pasang wase iko ya? Iyo, tetap gitu. Pasang. Komen leti manusia. Iyo. Gitu. Ih, luar biasa ya, danong apa. Sedangkan eme nggo'o lite ya, keren tu'a ga. Leti ya, leti oga, misal ngo ba pasar, ko ngo nia, one anak rona, ko ngo ne woe. Nah. Te de lapis bo hitu ngasang sempai. Sempai? Iyo. Coba terus, sempai. Capi kali loce gitu itu. Oh, itu, oh, sempai itu. Te ma pongon. Te ma pongon gitu kan. Oh. Nah, te ma atau nggak pakai hanya orang lengkap kat ya eta dite, oh. Rantang apa wulu, eh? Iyo. Rantang hanap. Kayak gitu. Oh, itu hang gosor. Te mangat. Te ma, oh, gitu ya? Gosor. Ai wong kru tekek. Oh, iya, iya. Itu tugas de jarang eme nggo, jarang. Berarti apa ngasang aksesoris buat Telma juga, dia punya apa, bahan-bahan bo ga ya, eme jarang bo ga, yang leti rapa harus. Iyo, apa tujuan, rapa. Apa fungsi rapa itu? Rapa hol tugas te ga ya, apa manfaat rapa? Kudut ta cau dite ta letin. Ya. Eme nugul sohon lite ga setir. Setir. Ya, ya, ya. Cau motor setir, ya. Iyo. Cau. Eme nggo'o belok ke kiri, ai, poto racap leon lite jarang gitu ga, rapa gitu, ai, sehingga ikut ya. Leon gitu. Nggitu. Eme nggitu ikut kole ya. Eme nggo asi, kuru asi, ya, poto bentang, lite. Oh, gitu ya? Nggitu. Eme kut lako kole, ngance kole. Iya, apa gitu? Eme lako ya ga, apa kan lite. Aku cahit haju kota apa? Buah. Buah itu? Buah. Ai te manga ya, te ma paken buah eme nggo lite leti apa. Oh, gitu. Oh, gitu. Hanya dua rie, rie. Rie ko eme nggo kali hitu lite ga ngo deko kaba lambar, ko deko jarang, itu po pake buah gitu. Luar biasa ya. Itu menarik ya, kayak.